Hoy vamos a sacar una canción del grupazo Toro Meco. Esta canción está en la escala de la. Acuérdense que la escala de la se toca aquí. Esa es la escala de la. Y esta canción precisamente la vamos a sacar ahí. Es de una sola cuerda. Xíꞌin cerveza ná ini yu. Ña tu̱chi̱ ña no̱o̱ va̱ꞌa, ña níi va̱ꞌa, ña ka̱ꞌa̱n i̱ kuáxi̱ yó uvi ichi. Te ndi̱ꞌi ra inda no̱o̱ ta̱chi̱, te ndi̱ꞌi tuku chi, mii cuarto uvi. Te ndi̱ꞌi ra tuku chi kuáxi̱ yó mi kán, ra uvi no̱o̱ ta̱chi̱. Saá ra inda kani yó ña cuarto u̱ni̱ ña tu̱chi̱ uvi. Cuarto uvi inda tuku. Saá ra ka̱ꞌa̱n ña su̱ꞌva. Ndakiꞌin tuku yó ña tu̱chi̱ uvi. Ña cuarto uvi ña tu̱chi̱ ña no̱o̱. Ra inda no̱o̱ ta̱chi̱, tuku chi uvi ichi. Inda tuku no̱o̱ ta̱chi̱. Ra inda tuku cuarto ña u̱ni̱ ña tu̱chi̱ ña uvi. Inda tu̱chi̱ ña cuarto uvi ña tu̱chi̱ ña uvi. Ra inda no̱o̱ ta̱chi̱. Saá ra ka̱ꞌa̱n ña su̱ꞌva. Sale. Vichi ra ña ta chikoo iin adorno loꞌo te xáni xáꞌá ra, saá ra ka̱ꞌa̱n ña su̱ꞌva. Ña ka̱ꞌa̱n ña yóo ra su̱ꞌva kani yó. Cuarto kúmi̱ ña tu̱chi̱ ña no̱o̱. Inda ichi. Cuarto uvi ña tu̱chi̱ ña no̱o̱. Ra ndiko tuku kani yó cuarto kúmi̱. Uvi ichi no̱o̱ ta̱chi̱ kani yó. Saá ndakani tuku yó ña kúmi̱. Ña uvi tuku. Ndiko tuku yó ña kúmi̱. Saá ra u̱ni̱ ichi kani yó no̱o̱ ta̱chi̱. Saá ra tá kúu ndiꞌi yó ra kama na sakaꞌa yó ra, saá ra su̱ꞌva ka̱ꞌa̱n. Ya̱kán xáꞌá ña ña no̱o̱ va̱ꞌa xa̱ꞌa̱ ó, te sakaꞌa xa̱ꞌa̱ ó xíꞌin ndia̱á. Te ndi̱ꞌi ra ña segunda parte káchí su̱ꞌva. No̱o̱ ta̱chi̱ ra suvi tu̱chi̱ ña no̱o̱ ka̱ꞌa̱n ña uvi ichi. Ra kani yó cuarto u̱ni̱ ña tu̱chi̱ uvi. Indaa va ichi. Te ndi̱ꞌi ra uvi ichi tuku kani yó ña tu̱chi̱ ña no̱o̱, ña no̱o̱ ta̱chi̱. Te ndi̱ꞌi ra kán ndakiꞌin yó uvi ichi ña cuarto u̱ni̱ ña tu̱chi̱ uvi. Ra indaa va kani yó ña cuarto uvi ña tu̱chi̱ uvi. Ra uvi ichi tuku no̱o̱ ta̱chi̱ kani yó ña uvi. Ka̱ꞌa̱n ña yó su̱ꞌva, na ndíko̱n tuku yó.